大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman, namakaitinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a suratan, imaza i tua 15 suratan, imaza i tua 1 karan patje 9 karan. A masanita, imaza i tua 16 a suratan, imaza i tua 1 karan patje 14 a karan. 以賽亞書15章1節到9節，16章1節到14節。 Aicu a kai tua patjara i Muha, a qinaljan i Yar katua i Ciar, uri i tua vengin sa kaqulip. Inulengan anga nua zemzeman nua macay a i Mua. Vaik a sema gadu i tua pucemasan a se Dibun, sa qauqaung izua a masa qinaljan i Nipun katua i Midipa. Qemaung a pasiqaca aravac a se Mua. Kiqunalj sa kisungisingis tua qaung tiamadju. Na kemava tiamadju tua sikapulupulu a pacacikecikel i qinaljan, sa qauqaung i qaliw tua umaq, i kasasavan uta inika masuluseluseq tiamadju. A lingaw nua qaung nua se Isipun katua i Iliali, malangeda i cadja, nuka se Yahac lemangeda uta, manasika marekutj saka masupicul a mapuljat a sividay. Lemutuc a ku varung a masa i Muha. Matatuka mavilavilad anga a sema Zuar katua i Icilia Selias, aza zuma vaik a sema Lusip. Qemauqaung sa kavilavilad, izua uta a zuma a pasa Huluni a mavilad. Makelu anga azua pana i Nilim. Neka anga nu zaljum, macay anga uta a marka cemel a penana. Neka nu mapacun anga na elengen a cemel. Manasika kacuin anga a marka inedjeedjem a nemanga sa kaviladan a sema tua pinaka Yaring a veljeluan. A i palalaqedjan tua i pasa Mua tatuka malangedangeda a qaung, kumalji a i Ikilim katua i Pialiling, lemangeda uta tua kinapasiqaca. Djamuq anga a sakamaya aza zaljum i pana i Dibun. Uri paljetekuan anan nua Cemas a se Dibun tua tjakudral anan a siselapay. A marka na mavilavilad a kemasi Muha uri qecin a mapuljat. Aza marka na mavilavilad a se Mua, semekaulj a kemasi qinaljan i Sila i Israila, a pavay tua kedrikedri anan a iyu tua ita tua marka kalaingan a i Yerusalim, tua uri masan sinipangtjez tjaiamadju. Aicu a marka na mavilavilad izua i pana i Yanun a tjakalavalava a pacacikecikel tua neka nu pacugan, a maru sinaw anga a qayaqayam a kemasi tua vuvuan. Kivadaq tua se pasa Yuda tiamadju, pai, pasemalavi amen tu kemuda amen anan a mana nanguaq. Ljakevu amen a paru kasiw a paselem ta qadaw. Ulja amen a kisululjayan anan a palamu. Aicu mavilavilad amen saka qiljaw amen ulja inika amen a djumaki. Selaing amen a pimaza, neka nu nia sazuanan, pai, ljakevu amen, ulja inika amen a macay tua uri qemci tjanuamen, aya. Pai, ki patjizua a paselapay katua qemulip, ki maqulip a uri remivu a caucau uta. Nu tjaivililj anga ki izua macidilj a tjaivilivililj ni Davidi a masan huangti, timadju uri mavan a mapasetan katua kilivak a sirasudjan tua taqaljaqaljan. Saka nu pasusu timadju tua napapamamaw katua nanguaqan. Temevela a se pasa Yuda a maya tucu, selangeda amen tu namirakacan aravac a se Muap a caucau, misakemedan aravac tiamadju, ljakua aza sirakarakacan niamadju neka nu pacugan aya. Qemaung a marka se Muap a mapuljat tua siselapay niamadju. Pai, ka kipaqenetj tua kakanen ka i Ciar Hari tiamadju a sanguanguaqan a djamay. Matuka qemauqaung tiamadju a mapuljat sa pesureman. Maqulip anga a quma nua se Hisipun katua pupuduan nua se Sipimay. Azua vava a vinava a kemasi tuazua pupuduan, na penulaw anga tua marka huangti nua na qalja anga ka sicuayan, ka tjaisangas a ki namazangal a pudu na kemerap a padjaljun i viri a pasa Yasir, a pasa kacedas padjaljun i caraira sa padjaljun i tua pinaka namacay a ljavek a pasa kaledep. Tucu qemaung aken tazua a pudu nua se Sipimay, a namaya tua ku qaung tua se Yasir, a ku luseq namaya ta qudjalj tua se Hisipun katua se Iliali, ayatua aza izua inianan ka uri pulami, uri neka anga nu levan nua taqaljaqaljan a mapuljat. Neka anga nu maleva ta nanguaq a aumain. Neka anga uta nu semenasenay a maleva tua pupuduanan. Neka anga uta nu semepesepet tua sanvavai a pudu, uri kemalja maqulipan anga a ljingaw nua malevaleva. Saqetju a ku varung tusa i Muha katua i Siar Hari. Maluljay anga a se Muha tua sisazuazua gadu i tua pucemasan katua marka kakalihayan a kiqaung, ljakua neka nu kamanguaqan. Pai, aicu mana kai nua Cemas a sini'aivu ka tjaisangas tua patjara se Muha. Tucu 'ivu a Cemas, ki uri tjelu anga cavilj ki kemalja ma'ulipan a mangua'an nua se Muha. Inianga ka uri mapida a kamayan izua, saka uri naparut anga aravac tiamadju aya. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 信實不變的愛。上帝為這群他心所愛，甚至為他們哭泣的人預備了一條出路。 摩押最終唯一的盼望，只能在16章5節所說的那一位寶座上的王身上找到。必有一個寶座在慈愛中建立，必有一位憑信實坐在上面，他必施行審判，尋求公平， 並且迅速行公義。唯有在他永恆的國度裡，才有真正的自由和公平。那寶座上的王具體承諾，他將在慈愛和信實中統治。 他不會以排斥其他外邦人的方式，只成為以色列人的國王。他是王，他是萬王的王，萬君的君。 他是我的王，也是你的王。他是已信之人的上帝，也是未信之人的上帝。Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipasemalaw, siniparaluay tjanuitjen a 信實不變的愛, sinaya tjanuitjen. Inika uri na maumalj aicu a kilivak tjanuitjen, ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 對於我的敵對者所受的苦，我是哀傷哭泣，還是幸災樂禍？Aya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, aru tja kinemnemin, la tjinana kemalu a kinemnem, aya ken a pasemalaw ka inuli. 主啊，我時常遠離你的心意，求你赦免我。當我心硬時，願你的愛融化我。 當我不願與別人分享你的恩典時，願你寬容我。當我眼光短視時，願你的永恆光照我。主啊，願你調教我，讓我不論見到誰，都能與他同悲同喜。 奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namaka tjinana miselaselang semupu, kilaruay tua kai nua Cemas. Saka namaka tjinana kemeljang, aicu a kaulidan a uri mapasusu sakamaya, inika uri maumalj angata aicu a kilivak nua tja Cemas. Saka titjen a mapuljat, la tjinana kemeljang, la tjinana ika secacadja tua varung nua Cemas. Ki'aungi tua Cemas la paseiling itjen. Nu na kemudusuran a tja varung, uri namasizua tua tja kinasalu a Cemas, uri namakaya a remelak a tja varung. Saka uri namakaya tjina palaulau ta penangalj tua kai nua Cemas. Saka namakaya tjinana tjidjiaca tua tja sipacunan, la tjinana ki'aung tua Cemas tu uri tuluan itjen. Saka namakaya tjinana kisaseljang tua malevaleva, kisaseljaseljang ta mapalaula caucau, ayaya pasemalamalaw, temulutulu tjanuitjen a mapuljat. Saka la tjinana kemeljang, 信實不變的愛, sinaya tucu a kadjamadjaman, saka maljimalji, la tjinana suliva tucu a tja kini'adavan, 大家平安。